Мыны айдала, Иисус ӱренчиктериле кожо чыгып, Кедрон деп ӧзӧктиҥ ол јанында ӧскӧн садка бойы да, ӱренчиктери де кирдилер. Оны садып јаткан Иуда бу јерди билер болгон. Иисус ӱренчиктериле кожо анда улай ла јуулыжып туратан. Је бат, Иуда Рим черӱчилдерди, улу абыстардаҥ ла фарисейлердеҥ байзыҥныҥ каруулчыктарын алып, бого келди. Олор ончозы јарыткыштарлу ла мылтыктарлу болгондор. Иисус дезе, бойыла не болорын билип, олорго базып келеле, сурады: «Кемди бедиреп туругар?» «Назарет јеринеҥ Иисусты» — деп, олор каруу јандырдылар. «Бу мен болорым» — деп, Иисус айтты. Оны садып јаткан Иуда база олорло кожо турган. Иисус «бу мен болорым» деерде, олор тескерлеп, јерге јыгылдылар. «Кемди бедиреп туругар?» — деп, Иисус такып сурады. Олор: «Назарет јеринеҥ Иисусты» — дедилер. Иисус айтты: «Бу мен болорым деп слерге айттым ине. Мени бедиреп турган болзогор, олорды божодыгар, баргылазын». Анайып, «меге бергендериҥниҥ кемизин де јылыйтпадым» деген оныҥ сӧзи бӱтти. Симон Петр дезе кылыжын кынынаҥ чыгара тартып, улу абыстыҥ кулына јаҥып, оҥ кулагын кезе чапты. Ол кулдыҥ ады Малх болгон. «Кылыжыҥды кынга сук» — деп, Иисус Петрга айтты. «Адамныҥ меге берген салымынаҥ мен кыйыжатам ба?» Анайдарда черӱчилдер, муҥ бажы ла иудей јалчылар Иисусты тудуп, кӱлӱп алдылар. Озо баштап оны Ханнага экелдилер. Ханна дезе ол јылда улу абыс болуп турган Каиафаныҥ кайын адазы болгон. Калык учун јаҥыс кижи ӧлзӧ торт деп, иудейлерге јӧп берген Каиафа ол болгон. Иисусты ээчиде Симон Петр ла база бир ӱренчик барды. Бу ӱренчик улу абысла таныш болуп, Иисусла кожо улу абыстыҥ кӱрентигине кирди. Петр дезе эжиктиҥ тыштында турган. Оноҥ улу абысла таныш болгон ӱренчик чыгып келеле, эжикчи ӱй кижиле эрмектежеле, Петрды кийдирди. Айдарда эжикчи јалчы Петрга айтты: «Бу кижиниҥ ӱренчиктериниҥ бирӱзи сен болорыҥ ба?» Ол: «Јок» — деди. Кулдар ла јалчылар, соок болордо, от салала, јылынып турдылар. Петр анайып ок олорло кожо јылынып турды. Улу абыс дезе Иисустаҥ оныҥ ӱренчиктери ле оныҥ ӱредӱзи керегинде сурады. «Мен улуска ачыгынча айдып јӱрдим» — деп, Иисус каруу јандырды. «Мен јаантайын иудейлер јуулыжатан синагогада ла байзыҥда ӱредип јӱрдим. Туйукка бир де неме айтпадым. Менеҥ не сурайдыҥ? Мени олорго нени айдып јӱрген деп, уккан улустаҥ сура. Олор айтканымды билер». Ол мынайда айдарда, коштой турган јалчылардыҥ бирӱзи оныҥ јӱзине согуп, айтты: «Сен улу абыска карууҥда анайда айдып туруҥ ба?» «Мениҥ айтканым јаман болзо, јаманымды кӧргӱс» — деп, Иисус каруу јандырды. «Јакшы болзо, мени не соктыҥ?» Ханна оны Каиафа деп улу абыска кӱлӱлӱ бойын ийе берди. Симон Петр дезе јылынып турган. «Сен де оныҥ ӱренчиктеринеҥ болорыҥ ба?» — деп, оноҥ сурадылар. Ол јана тӱжӱп: «Јок» — деди. Улу абыстыҥ кулдарыныҥ бирӱзи, Петр кулагын кезе чапкан кижиниҥ тӧрӧӧни, айтты: «Оныла кожо садта турганыҥды кӧргӧн эмес бедим?» Петр база ла јана тӱшти. Бу тарый пӧтӱк этти. Эрте таҥда иудей јаҥдары Иисусты Каиафадаҥ Рим башчыныҥ ӧргӧӧзине апардылар. Олор Пасханы быјарлалбай јиирге, бойлоры ӧргӧӧгӧ кирбеди. Пилат олорго чыгып келеле, айтты: «Бу кижини не деп бурулап турганыгар?» «Јаманды этпеген болзо, оны сеге бербес эдис» — деп, олор каруу јандырдылар. «Оны алып, бойыгардыҥ јасагарла јаргылагар» — деп, Пилат айтты. «Кижини кыйнап ӧлтӱрер јаҥ бисте јок» — деп, иудейлер каруу јандырдылар. Иисустыҥ кандый ӧлӱмле ӧлӧтӧнин билдиртип айткан сӧзи бӱдетен учун андый болгоны ол. Пилат ӧргӧӧгӧ ойто кирип, Иисусты бойына кычырып алып, айтты: «Сен иудейлердиҥ кааны ба?» «Сен мыны бойыҥнаҥ айдып туруҥ ба? Эмезе мен керегинде сеге ӧскӧ улус айтты ба?» — деп, Иисус сурады. «Мен иудей бедим?» — деп, Пилат каруу јандырды. «Меге сени бойыҥныҥ элиҥ ле улу абыстар берип ийдилер. Сен нени эттиҥ?» Иисус айтты: «Мениҥ каандыгым бу телекейдеҥ эмес. Каандыгым бу телекейдеҥ болгон болзо, мени иудейлерге берилбезин деп, мениҥ јалчыларым мен учун тартыжар эди. Је эмди мениҥ каандыгым мынаҥ эмес». «Андый болгондо, сен каан ба?» — деп, Пилат сурады. Иисус айтты: «Мени каан деп сен айттыҥ. Чындыкты керелейин деп, мениҥ туулганым, телекейге келгеним бу. Кем чындыктаҥ, мениҥ ӱнимди угуп јат». «Чындык дегениҥ не?» — деп, Пилат сурайла, иудейлерге ойто чыгып келди. «Бу кижидеҥ кандый да буру таппай турум» — деп, ол айтты. «Кижендӱлердиҥ бирӱзин Пасха байрамга божодотон јаҥыгар бар. Иудейлердиҥ каанын слерге божодойын ба?» «Оны эмес, Варавваны!» — деп, олор ойто ло кыйгырыжа берди. Варавва дезе тонокчы болгон.